Mông anai kơ kâo lŏm ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing, mơnit anai gơmơi kiăng ră ruai đĭ hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ rĭm čô, kơ ană čar kơmar ta hăng tơlơi dŏ čang rơmang. Laih dơ̆ng rĭm čô kơ ană mơnuih dŏ tai dŏ jrôk jơlan. Yua hăng tơlơi pơmĭn kơ bruă ngă wơ̆t kơ tơlơi đaŏ kơ ta pô kơ kĕ mơ̆n. Yua anŭn mă mơ̆ng tơlơi đaŏ đing kơ met wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn anai bruă ta ngă ta ƀu thâo tui jing ôh. Wơ̆t tơlơi ta kơnang kăn ta thâo bơngăt ngañ mơ̆n. Yua ta abih bang bruă kơ ta đing. Anai ñu tơlơi anai tơdah ta ƀu hmâo đing ôh, ta ƀu huĭ ôh ayŏng adơi. Anŭn lu mơnuih kâo bưp met đa ayŏng đa adơi. Wơ̆t ƀing mơnuih lŏn ala ñu tơña mơ̆n kơ kâo, ñu ră ruai mơ̆n. Anai ƀu djơ̆ hơčâo kâo ôh, arăng tơña, anai ñu lu ayŏng adơi ta mơ̆t mơ̆t wa, anŭn mơ̆t tơlơi đaŏ anai anai. Biă mơnuih thâo krăn, kơ thâo lĕ kơ lĕ, kơ tơlơi đaŏ arăng lông lăng kơ ta. Yua anŭn. Anŭn kơ mông anai lĕ kâo kiăng tơčun, kiăng tơ kâo ƀuh, kiăng tơ kơ thâo met wa. Abih bang bruă kâo tui duah tui sem. Grăp mơnit mông, grăp ƀlĕ kiăng ta ƀuh klă. Kơ mrô sa kâo kiăng tơña, kâo kiăng pơdah brơi. Kơ ayŏng adơi ta hmâo sa čô mơnuih tơña ñu, ñu lĕ ih đaŏ Ơi Adai, ih ƀuh Ơi Adai mơ̆ hă? Ih ƀuh yơh. Anai wơ̆t kâo wơ̆t ih, abih bang tơdah ta ƀu thâo lĕ kơ lĕ ôh, kơ tơlơi anai. Jing tơlơi anŭn yơh, jing ta ƀu thâo krăn ôh tơlơi đaŏ ta, hmâo sĭt hă ƀuh. Ơi Adai hmâo sĭt. Đa lĕ hiư̆m ta ƀuh Ơi Adai, ih ƀuh yơh. Đa ñu kơ ƀuh mơsĕ angin anŭn đa, ih ƀuh yơh. Đa lĕ pă Ơi Adai dŏ. Đa črâo đĭ hăng čư̆, đa črâo hăng kơthul yơh đa. Anŭn. Yua anŭn, anai kiăng kâo tơlơi čun biă, anŭn abih bang kâo pap ñe kơ met wa ayŏng adơi ƀôn sang. Abih bang kơ tơlơi đaŏ. Anŭn kâo ră ruai mơ̆ng tơlơi đaŏ truh kơ bruă ngă. Yua dah ta mơnuih ta hơdip lŏn ala anai lĕ hmâo asar laih dơ̆ng hmâo bơngăt. Ƀu hmâo ôh mơnuih ta hơdip laih hmâo asar bơngăt. Hmâo ôh ayŏng adơi. Mơnuih ta anŭn đa lĕ ƀuh kâo sa đaŏ đôč kâo. Kâo ƀu kiăng bruă ngă ôh. Anŭn ta pơmĭn asar ta ƀu hiam ôh, ih sa đaŏ anai ñu hiam mơ̆ hă? Bơngăt ih hiam mơ̆ anai ñu, tơmơ̆l ƀu hmâo tơ ta hơdip, ƀu hmâo asơi huă ôh. Anai ñu drơi jăn ih hiam mơ̆. Ƀu hmâo pha ra lơi, kơ tơlơi đaŏ. Ih hiam mơ̆ng asar kah, pơ bơngăt ih hiam. Pơ asar ih ƀu hiam, bơngăt si ih thâo hiam. Asar ih anŭn kơƀah mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă anai, ƀuh dram gơnam ih sơtlĕ ƀơ̆ng yơh. Mơ̆ ih tlĕ ih soh yơh, tơlơi phiăn anai yơh. 10 mơta tơlơi juăt. Anai yơh. Mrô sa. Dua dơ̆ng. Tui hăng tơlơi đaŏ, kâo kiăng ră ruai ayŏng adơi đa lĕ anai, Ơi Adai pơ anai, Ơi Adai pơ adih. Đa lĕ đaŏ Ơi Adai, hiư̆m ta ƀuh Ơi Adai ta đaŏ. Ta đaŏ ta mơ̆, ta đaŏ ta, ta ƀuh Ơi Adai, abih bang ta đaŏ ta, ta ƀuh Ơi Adai. Kâo khăng đing kâo lĕ, kâo lĕ anai met wa, kơ ta kơ thâo. Rơnŭk ơi yă met wa khŏm dŏ mă rơnŭk Nôê hlâo dih. Nôê ƀuh mơ̆ Ơi Adai? Nôê ƀuh met wa. Hiư̆m Nôê ƀuh? Mơ̆ng kơthul đôč, asăp đôč ƀuh yơh. Yua anŭn ñu đaŏ sĭt, ñu ƀuh Ơi Adai, ñu thâo krăn Ơi Adai hmâo sĭt. Pơ rơnŭk Môis dơ̆ng, ñu ƀuh mơ̆ Ơi Adai? Ñu ƀuh mơ̆n, kơ̆t ñu ƀuh. Hăng jơlah apui, ih ƀuh yơh. Tui anŭn, anŭn Môis ñu thâo krăn Ơi Adai hmâo sĭt. Anŭn ñu đaŏ Ơi Adai sĭt, Nôê ñu đaŏ Ơi Adai sĭt mơ̆n, ih ƀuh yơh. Pơ rơnŭk ta anai hiư̆m pă, arăng tơña ta, ih ƀuh mơ̆ Ơi Adai? Hiư̆m ta lĕ, kâo ƀuh. Pơ ta lĕ ta ƀuh ta đaŏ, kơ ta ƀuh. Yua ƀuh hĭ ta đaŏ, ta ƀuh ta ƀuh đaŏ ôh. Yua anŭn mơ̆ng hră boh pơhiăp, mơ̆ng boh pơhiăp Ơi Adai ñu pơtô kâo rĭm čô ta thâo mơ̆n. Anŭn kâo kiăng ruai črăn, črăn lĕ anŭn met wa, anŭn kâo pap ñe. Dah kâo tơlơi čun kơ ta, kâo ră ruai anŭn kâo lĕ pô lĕ jing pơtô tơ ih, ayŏng adơi met wa. Anŭn ih lăng boh pơhiăp Ơi Adai ih ƀuh yơh. Anŭn ih hmâo ƀing ding kơna ñu. Anŭn tơña Khua Yêsu. Anai ñu lĕ. Ñu lĕ anŭn mơi kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai, ih brơi wơ̆t mơi ƀuh Ama ñu lĕ. Anai ih thâo mơ̆. Khua Yêsu lĕ kơ lĕ ƀing ding kơna ñu. Anŭn anai Khua Yêsu ñu lĕ ƀing ih ƀuh kâo mơsĕ ih ƀuh Ama mơ̆n. Ih ƀuh mơ̆n. Ih khŏm kơñăm, Yuan iâu suy ngẫm, kơ boh pơhiăp Khua Yêsu lĕ hiăp anŭn. Ƀing ih ƀuh kâo mơsĕ ih ƀuh Ama mơ̆n. Anŭn ih mă kơ lĕ mơ̆ng hră phŭn dŏng dơ̆ng ayŏng adơi met wa. Brơi ih ƀuh thâo. Ơi Adai hrih pơjing kơ ană mơnuih. Ih ƀuh mơ̆n. Hlâo ñu siu hrih Adam hiư̆m pă. Ñu mă rup ñu ñu hrih. Ñu lĕ kâo mă rup kâo či hrih ñu lĕ. Mơ̆n Adam tui rup ñu mơ̆n. Ƀuh yơh. Ƀu hmâo pha ra Khua Yêsu lĕ ñu lĕ ih ƀuh. Khua Yêsu mơsĕ ih ƀuh ñu mơ̆n. Ta ƀu hmâo pha ra, rup Ơi Adai, rup ană mơnuih. Tui ta, tui mơnuih ta. Rup Ơi Adai tui rup. Yua dah Ơi Adai ñu mơ̆n ta ñu mă rup ñu. Yua anŭn mơnuih ta lĕ ta đaŏ ƀơi ta, ta ƀuh Ơi Adai ta đaŏ. Ƀuh, ƀu djơ̆ ƀuh. Ơi yă ta đưm ƀuh laih. Wơ̆t ta đaŏ ta ƀuh mơ̆n. Yua kơ ta ƀuh, ta ƀuh ta thâo krăn ơi yă arăng hmâo čih lĕ mơ̆ng tơm pô pơhiăp, arăng čih mơ̆ng tơm hră pô pơhiăp Ơi Adai laih. Yua ta, anŭn ană mơnuih djơ̆ mơ̆ ta arăng čih anŭn. Ơi Adai hmâo ling jang pơkăt hiam. Čih lĕ abih bang bruă ih khŏm ngă tui anŭn ih slai yơh. Yua anŭn. Yua anŭn tơlơi đaŏ brơi ta thâo. Anăm lĕ lĕ kâo thâo ƀuh ôh Ơi Adai. Ƀuh. Ƀuh pha đaŏ ƀu djơ̆ ôh lĕ ƀuh đa rơnŭk Nôê ñu ƀuh ngă asăp. Rơnŭk Môis ñu ƀuh jơlah apui, ƀuh yơh. Ăt či ƀuh mơ̆ ñu đaŏ, tơdah ta ƀuh ñu thâo đaŏ lĕ. Ta kar kaĭ mơ̆. Hmâo ơi yă kông jơlan hmâo lĕ lĕ hlâo laih, ta hmâo kơnang kơ ñu, đe truh kơ ta anai arăng čih tơm hră. Đưm đen añ hmâo hră mơ̆n añ, đưm rơnŭk Nôê adih. Kơnơ̆ng pơhiăp đôč. Truh rơnŭk yă Môis anai. Kăn hmâo hră lĕ mơ̆, kơnơ̆ng pơhiăp đôč mơ̆ ayŏng adơi ah. Hmâo hră či ƀai, rơnŭk Êsai arăng čih lui hră. Truh rơnŭk Yêsu anai arăng čih hră yơh. Hlâo kơ anŭn laih, čih hlâo kơ anŭn laih. Ih lăng tơ rơnŭk čar anŭn, Israel. Đưm dih. Tơgơ̆n kơ Yang Mêsi, ih ƀuh. Ñu hmâo čih hmâo lĕ lĕ hlâo mơ̆n. Êsai lĕ lĕ hlâo mơ̆n. Tơgơ̆n kơ Yang Mêsi. Tơ Khua Yêsu trŭn mă ala pĭn ñu thâo. Ƀu djơ̆, ñu tơgơ̆n kơ Yang Mêsi ơ ñu lĕ. Ih lăng tơ Khua Yêsu trŭn mă ala anai hiư̆m pă, yua ngă kông lan ñu lĕ Khua Yêsu mơgao. Yuan iâu phạm thượng ñu iâu. Ñu kơnơ̆ng đaŏ kơ tơgơ̆n Yang Mêsi yơh. Ñu ƀu thâo, ih brơi ngă mơneč. Brơi mơnuih, ană mơnuih. Ñu tơkeng hiư̆m pă, đih apui, yua mơ̆ ñu ƀu nao hiam, mơ̆ng war mơ̆, ƀu hmâo anŏ tơkeng ôh, ih ƀuh yơh. Ngă rin ƀun mơ̆. Pơ ƀing ƀuh Yêsu, ƀuh anŭn, ană Ơi Adai tơkeng ƀơi lan anŭn, lĕ ƀuh. Ƀing kiăng triu ƀuh hlâo, yua ƀing pơdrŏng sah ƀuh hlâo, ƀing ƀun rin ƀuh hlâo ayŏng adơi ah. Ta anŭn hmâo pha ria, ƀing mơnuih ƀun rin, ƀing mơnuih mlŭk mơkŭ tui tlaih hlâo. Ƀing pơdrŏng sah hăng kơnơ̆ng tơgơ̆n kơ prăk mah ñu mĭn. Rơnŭk lŏn ala anai anŭn, brơi ta ih ƀuh klă, thâo mĭn. Hlơi tui duah, thâo yơh ƀuôn met wa. Laih dơ̆ng, kơ tơlơi bruă kơđi čar kar kaĭ mơ̆. Đa lĕ ƀuh kâo anai sa đaŏ Ơi Adai đôč kâo. Kâo ƀu thâo krăn kơ bruă kơđi čar ôh. Tơlơi anŭn ñu ƀu ƀlŏr kơ ñu pô met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Pơ ih lĕ ih sa đaŏ đôč, ih ƀu kiăng ƀơ̆ng huă ôh, ih ƀu kiăng čĭ čoh ôh, hơget ih hơdip. Lu wơ̆t kơ ruai met wa. Tơlơi đaŏ lĕ khŏm hmâo bruă mă. Tơdah tơlơi đaŏ ih hmâo bruă mă, tơlơi đaŏ djai. Hră ƀơi ñu čih, hră Yakơ met wa. Brơi ih ƀuh thâo. Pih păng, ih khŏm hmâo bruă mă yơh. Pơ ih lĕ kâo kơ khă đaŏ kâo ƀu kiăng bruă mă kâo. Anŭn ƀu hmâo pha ria tơlơi đaŏ djai anŭn. Tơpul krô, anŭn kyâo krô. Tui ih čơtuh ia ñu djai yơh. Ƀu thâo hơdip dơ̆ng tah. Ta tuh ia, ta tuh ia, ta kyâo hơdip ih tuh ia, kiăng kơ hmâo boh. Anŭn. Ih thâo mơ̆ tơlơi đaŏ anŭn djai. Ih hluh mơ̆. Tơdah ta tui wơ̆t kâo ih ta đaŏ, ta hrăm bit pơhiăp Ơi Adai anai ñu. Ƀing ding kơna Khua Yêsu hiư̆m pă, wơ̆t Khua Yêsu ñu nao găn, nao plơi arăng anŭn, ñu ƀuh sa ƀai phŭn kyâo. Yuan iâu cây sung, mơi lĕ phŭn hra. Ñu nao ƀơi kyâo ñu, ƀing ding kơna ñu lĕ ƀing tơpul ñu nao ƀu hmâo kyâo anŭn, ñu ƀu hmâo glăk pa tian. Weh ƀơi kyâo anŭn, kyâo ƀu hmâo boh ôh. Anŭn ta lĕ ƀuh ta lĕ anŭn, ta ƀu dưi tơm pah arăng ƀu dưi ƀuah ôh. Ơi Adai ñu hmâo ƀuah, Khua Yêsu ñu ƀuah lah. Ƀuah ƀing anŭn ñu yua kyâo ƀu hmâo boh. Ih thâo mơ̆ hă? Khua ƀuah, hiư̆m Khua Yêsu ƀuah kyâo, kyâo cây sung, kyâo phŭn hra, ƀu thâo hmâo boh anŭn. Anŭn ñu lĕ, tŏ mơ̆ng anai kâo ƀu hmâo boh lĕ ƀơ̆ng kiăng ƀơ̆ng boh ih dơ̆ng tah ñu lĕ ƀuh yơh. Hiư̆m pă? Tơgŭ dŭm hrơi mơ̆ng anŭn. Ƀing ding kơna ñu păt lĕ lian anŭn mơ̆n. Kyâo anŭn ñu tliu mă mơ̆ng hla mơ̆ng čung truh pă phŭn tliu djai abih. Kyâo anŭn ih ƀuh yơh. Yua anŭn, Ơi Adai ñu tơm pah lah, Khua Yêsu ñu tơm pah kyâo, yua kyâo ƀu hmâo boh. Ƀu hmâo pha ria lơi, tơlơi đaŏ ta ƀu hmâo bruă ngă ayŏng adơi ah. Ƀu hmâo tơlơi pơklaih, lĕ klă brơi ih yơh. Yua anŭn pih păng bruă kơ tơlơi đaŏ hăng kơ bruă ngă. Ta khŏm hmâo bruă ngă. Ta anăm čruk lian ôh, tơlơi đaŏ lĕ kâo hmâo bruă ngă ôh, tơlơi đaŏ kâo ƀu thâo krăn đĭ čar ôh, kâo kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai. Tơlơi đaŏ hmâo sô, tơlơi đaŏ hiam yơh, samơ̆ tơlơi đaŏ ih khŏm hmâo bruă mă. Ơi Adai ñu mơ̆n anai, ƀu djơ̆ Ơi Adai mơ̆n, ih kiăng ih hơdip hlŏng lar ôh anai. Ơi Adai mơ̆n anai, anai tơlơi lông lăng ih, tơlơi pơhrăm pơlông tŏng đuaĭ. Ƀơi lŏn ala anai. Lŏn ala anai hlơi thâo krăn. Lŏn ala anai hlơi thâo pơmĭn, lŏn ala hlơi hmâo bruă mă hiam. Anŭn Ơi Adai ruah đĭ yơh. Ih jing sa čô mơnuih tong ten. Ih jing sa čô mơnuih thâo krăn Ơi Adai sĭt, khăp kơ mơnuih Ơi Adai sĭt. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn met wa, anŭn tơ kâo tlaih čun tơ anŭn tơ kâo pap ñe kơ pih păng yŏng tơ khăp eng, mơ̆ng kâo mă ruă ruê. Hăng tơlơi ruă ruê ta anăm čruk rian, ta anăm lĕ luh kơ răm plư kơ đâo. Ta arăng lĕ ih đaŏ Ơi Adai ƀuh mơ̆. Kâo ƀuh kâo đaŏ. Đơ pơ ih krŭ đĭ čar hiư̆m pă, lŏn lai hmâo sĭt, hmâo sĭt kâo đaŏ, kâo krŭ. Bơngăt hmâo sĭt, bơngăt hmâo sĭt. Hmâo asar hmâo bơngăt, tơdah ơ hmâo asar hĭ hmâo bơngăt. Pơ dram gơnam ih pơdê kơtor ih mơsĕ mơ̆. Ih hmâo pơjeh, hmâo pơjeh ih thâo pla ñu hmâo asar yơh. Hmâo asar kơ, asar ñu hiam, lĕ pơjeh ñu hiam yơh. Asar ñu ƀu phŭn ñu ƀu hiam, ñu pơjeh ñu hmâo hiam lĕ. Yua anŭn, kâo tlaih čun tơ anŭn yŏng tĕ. Anŭn pih păng ta hrăm pĭt, anŭn mơ̆ng anai kơ bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Kâo hơ̆k mơak jing hrơi anai lah hrơi tơjuh, kâo pơdah đĭ hăng ruă ruê. Yua lu yŏng tĕ ƀă ačar kơ mă ta tŭ Yuan pia thắc mắc, tŭ nghi vấn kơ tơlơi anai. Kâo tlaih čun kiăng tơ kơ ƀuh, lĕ kơ brơi tơdah. Ih hmư̆ leh kâo ruă ruê, ih tui kơsem mơ̆ pơhiăp Ơi Adai. Djơ̆ hă, ƀôdah ƀu djơ̆, tah ƀu djơ̆, ƀu găl ôh, kah ƀôdah, ƀing ih, ƀing luăn lĕ čơprai pha. Kah pha mơnuih lu hloh dơ̆ng tui điăp, hăng tơlơi kâo pơhiăp anai. Met wa ing tơ ƀôn sang khăp ing. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi.